Kumríksudung akolokoda Jonai Ko YouTube channel sopé. ইংৰাজী নৱবৰ্ষৰ appíng kolopé Happy New Year, appíng kolopé ngok Jonai Ko YouTube ফালৰ পৰা Happy New Year. মানে একদম শুভ হওক, মংগলময় হওক। 24 son do kapé gídaggom, kapé gímanggom, mane 2025 চনত ধুনীয়া হ'ব লাগে মানে। Ngo silo pakko video sém aku start dung. Mising tani ao kapila appíng festival dém pati mundan? Kapila appíng festival dém pati mundan? Appíng all in all, যিমান festival, না পশ্চিমীয়া হওক, না বিহাৰী, না বেংগলী, না মুছলিম, না খ্ৰীষ্টিয়ান, appí:dém kapil pati mundan baru? Agom sé অপ্ৰিয়লৈ হয়তো হ'ব পাৰে। Agom sé na mane tat অপ্ৰিয়ৰ agom হয়তো হ'ব পাৰে। Agom sé tadmílo nolu kinyepé. Régama katok, ngolu gali ai ligara mame pati mundang. Thik ase, ngo silo ager gerdung émpila ngo dola mang ém lumang. Ngo kapila, ngo ager gerdung nolu mang émpé kapiné ager dung ngo émpé dekai baru ajjoko kalík potok ngo ager gerdakje. Last December longé sopé ngo duty panam bidang okké. Upai kamang mane opan tani éké piyén. Ei, katok régama, nolum ngo ajjok dekaiye ngo ager dé kapiné. Katok sé ngok room dé. Sé mane register pegister আছে আৰু কিবা কিবি। Sé ngok yup ko, aro ngok yabgo ém kuli mele émpé. Ido sé BCP émdag régama, BCP. Line controller lokké na, power house lokké. Émpiné jéga lo ngo duty idag mane. Silo dekai bidubo na. এনেকুৱা জেগাত মই কাম কৰোঁ। Sé মানে গোটেই area sé মানে ইয়াৰ পৰা কণ্ট্ৰল হয়। গোটেই area dém, area sé মানে। Idém কয় BCP। ইয়াৰ পৰা মানে লাইন কণ্ট্ৰল হয়। Édébo na régama. Régama, ngo duty ildung émna ngo agom sém lumang. Duty ildung émna ngo agom sém lumang régama. Ngoluk Mising tanié kapil opan bomdon? Kapil দিনক দিনে কমজোৰি bomdon? Main কাৰণটো হৈছে ngoluk émpéi ni idag, ngoluk uiyé pun besi idag. Durgeswor Doley émna ngoluk প্ৰাক্তন Dibrugarh University Sociology Department ké professor ko dungai. Bí edin ngo eta conference lo dungai, তেতিয়া college din do, তেতিয়া কৈছিলে 365 tangko ngoluk uiyé dung émdag. 65 ta ui dém íkolo কি হয়? Taléng uiyé, এইটো বহুত আৰু মানে lungab lamang, among oriang, kumdang oriang, এইটো ইত্যাদি ইত্যাদি আৰু নজনীয়া, সাতজনীয়া, all everything. Édé bulum íkolo ngoluk Mising opandon. এইটো বাৰু গ'ল, এইটো ৰীতি নীতি, এইটো আৰু কোৱা নাই আৰু। Édém বাৰু মই ক'ব নাযাওঁ, édé tu tato ek din dokké idung, édém কেতিয়াও এৰিব নোৱাৰা বস্তু। Édém bulu ngo iyo émna lumang. ঠিক আছে বাৰু। কিন্তু মেইন টপিকলৈ আহোঁ। Sé 1 January é, last December é, Kali Puja, Deepawali é, Dokomi é, Christmas é, addi garam pin festival duran. আৰু বহাগ বিহু kédí ngolukéngké, অসমত থকা মানে আমাৰ। মাঘ বিহু kédí আমাৰ। কিন্তু পশ্চিমীয়া সংস্কৃতি lok, পশ্চিমীয়া দেশ lok ngolu festival kédém kapil mani munyen? ঠিক আছে, নতুন বছৰ শুভেচ্ছা জনাম। কিন্তু katok régama, ngolu New Year নামত কিমান টকা পেলাইছোঁ, sékai নাম গম পাইছে জানো? গম পাইছে জানো? কোনো গম পোৱা নাই। কিন্তু ভাল কামত জানো এইবোৰ use কৰিছোঁ? ঠিক আছে, ngo silo dolamang, ngo ager dung, ngo émpil ngolu video sém bonaimang régama. কাৰণটো হৈছে ngo kamil dung. বহুত দিনৰ পৰা লক্ষ্য কৰি আছোঁ কিমান টকা লোকচান হয় মানে ngolu Mising sé. Na Kali Puja dé ngolukké Misingnok ipénammé dune, na last December dé ngolukké mani pénammé dune? Ha? Édém bulu manila ngoluk Misingnok কিবা এটা লাভ আছে জানো বা মানুহৰ লাভ আছে জানো এইবিলাক উৎসৱকেইটা? Ngolukké Bohag Bihu dém pati pénam ngolukké পৰম্পৰাগত নিয়ম, কাৰণ new বছৰ ngolukké Osom sokké. আৰু ngolukké মাঘ বিহু, ভোগালী বিহু, কাতি বিহু আছে। Ha? Lupé luyemílo ngolu Durga Puja dém sini pati pénam kamang. Lupé luyemílo. Ngolukké Doburé dung, Ali Aye Lígangé dung. Katok régama, এটা কথা কওঁ। Ali Aye Lígang émna sanda tulimílo, poisa 500 kongkoi ada ada bipé émna, okai bilamang mane. Poisa 500 kongkoi ঘৰে ঘৰে kuti bilamang. কিন্তু last December Dokomi émtok, এজন tani dé 1000 তলত gímang আৰু। 1000 তলত। এঘৰত কম কম 5-6 হেজাৰ টকা। মানে, প্ৰথম 1 ডিচেম্বৰ তকে 3-4 জানুৱাৰী ৰক picnic, picnic, picnic। কম কম কিমান টকা যাব? 5-6 হেজাৰ। কি ড্ৰেছ পাতি লম 10-20 হাজাৰ কৈ, 10-20 হাজাৰ কৈ বিৰা আমাৰ। Orok, ngoluk Ali-Aye-Lígang na 500-ko sin rokok bipana ngoluk tani ngilak sudak mane. Kapa pain bar ni, ngolu jodi ela hoy. Tade bona régam na. Orok ngolu pana bagom dada je. Kapila ngolu amik festival kíríém ngolu pati dung? Lupé luyémílo lokonno Donyi Polo party kíríé argument কৰিছে যে মাজুলী ইমান সত্ৰ নগৰীত খ্ৰীষ্টান ধৰ্ম বেছি হৈছে। Ngok manot ঠিকেই আছে। ইমান সত্ৰ নগৰীত খ্ৰীষ্টান ধৰ্ম এটা ngoluk business-é বিলাক খ্ৰীষ্টান dé, ngo খ্ৰীষ্টান ké lure lumang ধৰ্ম, ধৰ্ম আৰু বিশ্বাসে আদিমূল dagai. বিশ্বাস dé এটা ধৰ্ম হয়। কিন্তু ngoluk tato yayo-kín dok ngoluk, ngok méngkampé abu bí মানে ঈশ্বৰ দেৱ। Tato yayo bí ঈশ্বৰ দেৱ। Ngoluk Mising nokkapé বাদ বাকী একো নাই মানে। খ্ৰীষ্টান ধৰ্ম কোনো কিবা নহয় মানে তাত। ঠিক আছে, হিন্দু ধৰ্মৰ মাতক, শংকৰ গুৰুৰে মাতক, কিন্তু খ্ৰীষ্টান ধৰ্মৰ ngo méngkampé like mang মানে। মানে ngo like mang খ্ৰীষ্টান ধৰ্মৰ না। মানে এটা আলোচনাৰ মাজেদি আৰু। ধৰক, picnic donam দৈন খ্ৰীষ্টান পা মই support নকৰোঁ। ইমান টকা কিয় পেলাব লাগে? Lulumal এজন tani dé, কম কম 1000 তলত নহয় sím ké din so, kintu Ali-Aye-Lígang lo poisa 500-ko sin Mising agí jati lok légapé bilamang régama. Ngolu Mising tani. Ngo émpila video sém bonai, panam bulum lagimang, ngo je pati panamé kamang. Dei, ngoluk tani, ngoluk édé okai dém na. Ngoluk Ali-Aye-Lígang sok kai patika gérak, kangkapé gérak, dokapé gérak, tíngkapé gérak. Kintu ngolu érpak dang, ngolu Durga Pujar érpak tu বহুত টকা খৰচ হয়, কালী পূজাৰো খৰচ হয়। Nomang ki toka. Édé na agom dé régama, অলপ সজাগ হ'ব লাগে, প্ৰতিজনে সজাগ হ'ব, হ'লেহে sé ngoluk Mising régam sé develop iyé, কাৰণ উৎসৱ পাৰ্বণৰ নামত কিমান টকা খৰচ হয় ngoluk Assam sé. কিমান টকা Assam sé মানে ngoluk Assam sé idak édém মানে উৎসৱ পাৰ্বণৰ নামত। বেলেগ জেগাত ইমান নাই নহয়, ngoluk অসমতে ইমান হয়। Ngoluk অসমতে বেছি হয় এইবোৰ উৎসৱ। বেলেগ জেগাত পিকনিক চিকনিক বোলোকে ধুনীয়াকে তৰ যাব, ধুনীয়াকে বোলো জেগাত খাই কিবা হ'ব। Ngolu tíngge doge la তাতেই কিবা লিলিমাই চিলিমাই তাতেই হ'ব, কিবা এক্সিডেণ্ট তাতেই মৰিব, কিবা হ'ব মানে édém pin মানে কিছুমান হয় মানে। Édé na régama, orokke kapé méran comment box jonailang régama, kapé tatton ngok agom sém, orokke ngok méngkampé, simiya dék kírírok, dhormo kíríém ba ngoluk niyom kíríém ngolu pali lagimang. Ali-Aye-Lígang kapé ngoluk বিশ্ব দৰবাৰ lo ngolu mélík layé, তাৰ প্ৰতি আমি লক্ষ্য কৰিব লাগিব, চেষ্টা কৰিব লাগিব। 1000 daggom, 1200 daggom bipna ngoluk sappai. Ejon taniyé jodi ngoluk sím ké din so jodi 1200-1300 khoros ladung ngolu. Ali-Aye-Lígang lo 500 dém kapil égor dé bilamai? Édé na régama. অলপ মানে বাদ দিব লাগে সেইবোৰৰ প্ৰতি। Kindagai bo ngoluké 365 taka ngoluké uié dung. Dari mulume ikola ngoluké gusti uri garung mane poisa ma penggeleng ma peru donam te ngoluké kumsu ara araé ine tini kutali kumsu dinek panggel asin uyi kol apa mokkol ngoluké pengma pidung. Aru ikere mikkolei. No mangke toka niyom diti kíré pari kolei. Gangke toka ere mipak kíríé dui big gong kiye, bulu korok ki bidang ngolu kere kiran, pachjon taniyé 5-6 pura kiba mane, ejon ek pura pori rok. Gotike bigel ne pigi bang ngolu tani kíríé na. Édé bona, orok ngok channel sém dong like, share, subscribe binam dém légapé ait panjok. Ngom mupa aru 2025 son so sinam mupa ngolu support lagilang, aru agbarhi lagilang aru. Édé bona, aru ngo silo অকলে অকলে আছোঁ, ডিউটিত আছোঁ আৰু উপায় নাই, কি কৰিম ন? দুখীয়া জীৱনটো কৰিবই লাগিব। আমি লালচি মোৰ দথাক লাডু কৰে, কিন্তু মোক ইমান মুড নাই মানে, ইমান মুড নাই। কাৰণ কি কৰিম, উপায় নাই মানে, সমস্যাই বাধ্য কৰাই, মজবুৰিয়ে, क्या करेगा। কিন্তু সেইবিলাক এৰাই চলা ভাল আৰু। আৰু ngo dopang émna ngo luma na, ngo dopang émna nolum, মানে doyok émna luma na, কিন্তু সেইবিলাক অকণমান এৰাই চলিব লাগে মানে, কমকে মানে, দেই। Orok bulu ki ngolu Mising tani opan dung mane. Sare kono, aiye.